Webale, Taata. Webale, ai Yesu, habw'ekiro kya hati. Webale, Omwoyo Arukwera, habw'okubaho kwawe. Ntwikiriza haroho eby'amaani eby'okukora omu bwomeezi bwaitu, Mukama w'abakama. Taata, ekiro kya hati ntuhayo obwomeezi bwaitu obw'omwoyo omu maiso gaawe. Ntubusweka esagama ya Yesu. Tumanyire ngu omunyanzigwa takwenda tukasaba, takwenda tukakura omu mwoyo, takwenda tukasoma ekigambo kyawe, takwenda tukateerana omu kubaho kwawe n'abaiseemu. Taata, ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, ntusaba otukonyere okukura mu mwoyo. Ntusaba otwijuze Omwoyo waawe Arukwera bushaka, Mukama w'abakama. Byona ebibaire nibitulemesa kwija mu maiso gaawe kusaba n'okusiiba, ekiro kya hati, Taata, omu ibara lya Yesu, ntubimara amaani, omu ibara lya Yesu ery'amaani. Ntubimara amaani, omu ibara lya Yesu ery'amaani. Amaani ag'omubiri ekiro kya hati, ntugateeka hansi y'ibara lya Kristo. Amaani ag'omubiri aganyakurwanisa kusaba. Amaani ag'omubiri aganyakurwanisa kusiiba. Amaani ag'omubiri aganyakurwanisa okwebundaaza, ekiro kya hati ntugateeka hansi y'ibara lya Yesu. Amaani ag'omubiri aganyakwenda kwesemeza n'okweyigusa ebintu eby'ensi, ekiro kya hati ntugateeka hansi y'esagama ya Yesu. Ekiro kya hati ntugateeka hansi y'ibara lya Yesu. Ibara lya Yesu nirikira omubiri gwaitu. Ibara lya Yesu likasingura okufa. Ekiro kya hati, Taata, omu ibara lya Yesu, singura omubiri gwaitu kuraba mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Singura omubiri gwaitu kuraba mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera, omubiri gwaitu ntuguteeka hansi y'amaani gaawe. Omwoyo Arukwera, okwegomba kw'emibiri yaitu ntukuteeka hansi y'amaani gaawe. Ekiro kya hati rema omuli itwe ababaire batasobora kusaba, Mukama. Leka baimuke banyumize ibara lyawe, Mukama w'abakama. Leka banyumize ibara lyawe omu kuzina n'okukugiza, n'okusaba, n'okuserra amaiso gaawe omu ibara lya Yesu. Twiheyo omu kiina eky'obutasaba, Mukama w'abakama. Twiheyo omu kiina eky'okweganyira. Twiheyo omu kiina eky'okweganya. Twiheyo omu kiina eky'okutaserra amaiso gaawe, ai Yesu. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati, bungira obwomeezi bwaitu, tusobole kuserra amaiso ga Yesu, tusobole kuserra obuso bwa Ruhanga omwomeezi. Taata, okagamba ngu obu turakuserraga, turakuzoora, obu turakuserra n'emitima yaitu yoona. Ekiro kya hati twebundaize, nituleeta emitima yaitu nambere oli, Mukama. Ihamu amarara, ihamu byona ebitulemeseze kusaba. Ihamu byona ebitulemeseze kuserra amaiso gaawe, Taata. Ihamu byona ebitulemeseze kuserra amaiso gaawe, Mukama w'abakama. Mukama Yesu, ekiro kya hati bungira obwomeezi bwaitu. Leka embabazi zaawe zibungire obwomeezi bwaitu. Tusobole kuserra amaiso gaawe. Emitima yaitu, Mukama, gisongole, esobole kuserra amaiso gaawe. Ai Mukama, ekiro kya hati, emitima yaitu, Mukama wange omwomeezi, gihe embabazi kuserra amaiso gaawe. Gihe okwegomba okuba mu kubaho kwawe. Gihe okwegomba okumanya ekigambo kyawe, n'okukikora, n'okukyorobera. Mukama, emitima yaitu, gisobozese okworobera ekigambo kyawe. Gisobozese okwebundaaza hansi y'omukono gwawe ogw'amaani. Baibuli neegamba ngu, "Nukwo muti mwebundaaze hansi y'omukono gwa Ruhanga ogw'amaani, nawe arabaimukya." Mukama, tuhe embabazi zaawe okwebundaaza hansi y'omukono gwawe ogw'amaani. Tuhe embabazi zaawe okwebundaaza hansi y'omukono gwawe ogw'amaani. Webale, ai Yesu, habw'amaani ag'okukuserra. Webale, ai Yesu, habw'amaani ag'okukugiza. Webale, ai Yesu, habw'amaani ag'okusaba n'okusiiba. Webale, ai Yesu, habw'amaani ag'okusoma ekigambo kandi tukakyorobera n'okukikora. Mukama, nitukusiima habwokuba Omwoyo Arukwera naatuha okusuukururwa okuhyaka okw'amaani gaawe, okw'ekigambo kyawe, okw'ebyo ebintu ebi ogonza tukole. Otuhaire obusinguzi, ai Yesu, nitukusiima. Oyongiizeyo ensaro zaitu, ai Mukama, ntukusiima. Enjegere ezibaire zitusibire ozicwire omu ibara lya Yesu. Enjegere ezibaire zitusibire ozimazire amaani omu ibara lya Yesu. Webale, Taata, omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.